Ega ŋaran nan tiŋiri kali, teten do kwa tanano. E kul kənana ləŋe targa ləŋwaraŋ. Na ñaga ləŋeṯo ŋen ŋənaner laria. Yo shar sen risi. El khawaja təta. Agda təta. Agane do le kir mor na jaŋa. Təta garota ya na jawete. Na ləŋeṯo ole gili jilo man caŋ caŋ. Yani wala gerṯo caŋ caŋ na jawete wala kəna ŋana neve. Ege we cinta tagade wai. Ege we cinta tagade abd, agade slave. Agera nəsəne tu, aga neten kero, kerləŋen nəŋer teten. Yani ŋena naŋara atətaləŋeṯo olia galjilo man, arajo to olia keko, au olia kalŋalo, au lughat al um. Ashan kida ŋena ŋara tala baka tara walano. Tatal eñari ñandəri ñarra. Eñari ñandəri ñarra walla ñanda. Alama ta tara wala ka moraŋ. Aiyan sana waŋa gari ta moraŋa. Eriŋa cirji. Anna wita wala ga. Turi tiñara ole. Atiña ole ga. Anuri tiñara ole gwamənta walla Damwa walla Iŋgilizi walla ole ga gwaməntani. Na tiña dawrti ŋini gapi eti jolo ña uri jolo ña. Mumkin ña to ole ki lijel ŋe tororo. Illa tiña niga ŋwanan. Yani age baña te garuti ŋera lijala jo te mumkin lu to ole kana ŋaco. Fa ta albak toro ya. Yo ŋerita jina ri đlam la subscribe, lu ishtirak. Fa ŋina ara innu nashtarik wa na'mal like. Tashjani ri ŋete innu fi'lan lijala baña ko oran ta amin ñagataniyo. Nashan mi kiran warun ñaro la ñanda. Aili kalli araka mara đəmwëđənia. Idina joro lagi cin. Nsemege na đəmwëđənia. Lo stories, gisas. Nə gisas da mara ala haki təriñara. Na daŋa limi. Ega ta tiña giri tiña ko watanan. Watiña wardi com yana ŋanṯa ala waldar. Idu wardine. Na ta warđa na ta wagiri. Ŋini ŋapi, ala almarad đəmwëđənia dira coro kicin. Fa egal ñegri are kerano. Didan ŋi arda dira te mumkin ala warđa com. Na akal təriñara đəmwëđənia au gisas. Yana ŋanṯa legi tole kan riki. Almiña ətəreniño. Tayyib, makamane. Tayyib. Kiña wanda đəmwëđənia. Kamani ña onda tiña onda waro. Đəmwëđənia. Gatəta laborto indi loro licin. Fa yet mene kamani ya ondata. Mumkin ya girita. Are ñogo ne te ya na ondata waŋopia. Ana onda ta. Soŋulini. Tayyib, yalla giri. Tayyib, yal ñagaret neten. Tayyib. Zeme wanda ligaṯa laborto indi loro licin. Ŋata orn Awaŋano na wasen gəlaruŋu Aciŋaro, yal ñagəriten. Man ya ondat. Tayyib, gatata təŋ, orn Awaŋano na wasen gəlaruŋu Aciŋaro. Lënəŋulu lafo ləmađaṯa ñoman nəñoman eñen. Yal ñagəriten, si jan si ŋen si ñagere mwisi. Ya tiaŋ da tamo peko. Sana jaŋa aŋa tete. Tayyib, yal ñagarita tani. Gatata orn Awaŋano na wasen gəlaruŋu Aciŋaro. Lënəŋulu lafo ləmađaṯa ñoman nəñoman eñen. Tayyib, ana mi ñataniño. Tayyib. Na rafo la leŋa ta wi nano na matara nano talatata. Yal ñagere təŋ, yegal no dinduguni. Yegal data. Yegal data ten. طيب، bas ngawoneti. Yegal nyegritin ansi. طيب، kata. Lënəŋulu lafo lumo đaṯa ñoman nəñoman eñen, na lafo laɽaŋa đaṯa đuli nano na ŋəmaṯar nano ṯalaṯaṯa. Ana mi atin yo. طيب، tama ya garan se wata تلاتة كده. طيب، ṯalaṯaṯa. Ŋwande itlanga muluga re gəređa mənden. Orn awading da gale lakərđo eđa. Giture de indi ləga karđea el sini aŋal pi nda. Ada sini aŋal pi nda gale ŋen ŋafo ŋənəŋ. Ini kalau ŋoro aju tani tani. Al ŋoro aju. طيب. طيب. Ani ŋoro aju wani زي kata ta. Ana ngwan ṯalaṯaṯa. Ŋwande itlanga muluga gəređa mənden. Orn awadəŋ nda gale lakarđo eđa. Katinya ya, ñwana nsi, ñwanda ta. Awading gam gale lakarđo eđa. طيب، gale timi. Gale timi ansi. طيب، زي ما kata gale lakarđo eđa. Giture de indi ləga karđea el sini aŋal pi nda gale ŋen ŋafo ŋənəŋ. طيب. Igan ñukat nan deng tani. Ñagre teten. عشان ŋan tal ŋeter ŋuperor. زي ما كده ده. Ani si wada ni شنو؟ Laborto indi raro lulichin. Igal ñagre dende kerano. طيب، kadata orn awaŋəno na wasen galaringu aciŋarof. طبعا ringni na warni cicini lijin no. حسب ngumel reŋo awaŋəno. Yan machika diga wa na chan gawaŋəno. Ngana baña bagini. عشان gawaŋəno. Na wasen gara kada taŋa jinta aciŋarof yan ga da ci yan ga da ŋarof ŋen yan ga ŋul jilli lede ne ngene يعني lede ida naŋa tata anau da ŋarof, anau da ŋarof، يعني ما تخلي إنسان أو يعني yana de dujel ka أصلا زيادة de jela ŋa warti ngene oro، عشان كده taŋa jinta شنو aciŋarof. Yan wasen ke warne tia. Wangen ke warne waŋəno عشان ke waŋəno. Wasen dengar na ciŋarof. عشان كده ngar ta orno. Orn awaŋəno na wasen ke lung aciŋarof. Lënəŋulu lafo, lënəŋulu lafo lumo đəta ñoman. Ya wa. كمان kan yaonda te ti، لكن yaonda te ممكن يعني yaonda. طيب، kata lënəŋulu lafo lumo đəta ñoman nəñoman eñen, lënəŋulu lafo lumo đəta ñoman nəñoman eñen. يعني ita nang toŋu mo tiñomo مثلا. Ita nang tadi kala mulmin iloli iŋine ŋi, ilo litu nilo litu koman اليوم بكرة وبعده. At least ilo litu la ngin ŋamuru boge la sirika muru turu mo ti ñoman يعني. Lumo đəta ñoman ñoman يعني. هما بيحسب te bedo. Okay. طيب. طيب، إذن la tashnu laŋu lafo lumo đəta ñoman nəñoman eñen, na lafo laɽaŋa đaṯa đuli nano na ŋamaṯara nano ṯaraṯaṯa. Na lafo laɽaŋa đaṯa đuli nano na ŋamaṯara nano ṯaraṯaṯa. يعني laɽaŋa na ŋamaṯara nano. Đuli ŋamaṯara ndring na nubwa au ropa. Na indu طبعا đopa de wajin đopa de đul de ŋamaṯar li yar ŋete ari ropa اللي هو النجوم. ده واحد. These are the names of the stars in Nuba Mountains. Ñanda jille đa nain lar ŋeten ene roba đo ŋanta na matar kala gas ma jan liro tiđia đe ŋetə roba ri. Illa awaŋəno na wasen nalu acaŋ ro letur ta roba đo ŋata ta ke ara kara wali le bagni. عشان كده tala araŋa đaṯa đuli nano na matar. Tala tətə roba đəmuna ŋabəte đi tuŋu ta tete gara ala hotel yaŋ borto au sara ala kaliniŋ malre. Tala ŋano بس telu gwano بس tala ta ŋəmaŋgəni ŋamulis. عشان كده ṯatəgi ŋata tete شنو؟ Len ŋulu lafo laɽaŋa đaṯa đuli nano na ŋamatar nano tala tata, illa tala matala tata ala tala ŋgo tala tata. Ŋwande itəlia ŋamlu kəređe mənden. يعني gata itəlia ŋamlu na geto kara đo geti, يعني ŋwande itəlia ŋamlu kəređe mənden. Adinda ndi to ŋwana ŋoni đo ñaŋa data. طيب, la tata شنو? Ŋwande itəlia ŋamlu kəređe mənden, orn awa dəŋ nda gale lakarđo eđa. Orn awa dəŋ nda gale lakarđo eđa. طبعا mudəna đe dina ranya moram. Niđi niđi đe la cora galcan. Raŋa no de la moram lo warđe. La rođa ta lijina ni, awal ŋgi ta lijina, illi, awal ŋgi ta ka mala karđeđa. Ŋa rodo wasen ga, la wata da ga ma, awal ŋgi ta ka mala karđeđa. يعني tileŋ ge mulna la ni, la, la rogo te يعني. طيب, na ta awal ŋal amala karđeđa. Ŋgitu leđa indi laka karđia, alsini aŋal pi nda. يعني gata, ŋgitu leđa le karđia, يعني liji le karđia, alŋgijini. يعني gata شنو, liji le ka karđia, saba ja ŋa wata tana koni. Gata alsini aŋala. طبعا ya ŋeta de neŋgo toram, ek ŋal ki wo, wo ni ki, aŋal ki neŋgo witi. Naŋa اشتغل من ramin, naŋgi đe mo marram. Gata, ŋgitu leđa le ka karđia alsini aŋal pi, ndagali ŋen ŋafo ŋanaŋ. Gata, ŋgitu leđa alsini aŋala, ndagali ŋafo ŋanaŋ. يعني gata, liji ga mala karđeđa, awal ga mala karđe le, alsini aŋala đa. يعني onda ta. يعني ŋoni, no modənia laŋara đi. Laŋara siđi rota inu. Wasen ga, gada ŋaro da ñaga jinda ciŋaro. Fa gisa laŋara, watu mu ge nda ke tro manda tum. Shan rijal ke tompia. يعني đa ke tro manda gani. Tamani ge da le da warənta, alburtu indero lo lulcin. Te meŋa təta, kan yagari. Gata ta, orn awaŋəno na wasen ŋi laləŋu aciŋaro. Orn awaŋəno na wasen ŋi laləŋu aciŋaro. Alam yadərnio. طيب, mi watalaŋa, طيب. Wasen, hata ñam tel cuŋa. طيب, gata, len ŋulu lafo ləmađaṯa ñoman ñoman eñen. Len ŋulu lafo ləmađaṯa ñoman ñoman eñen. Na lafo laɽaŋa đaṯa đuli nano naŋa matar nano tala tata. Na lafo laɽaŋa đaṯa đuli nano naŋa matar nano tala tata. Tala tata chue. طيب. طيب. Tala tata. طيب. Ŋwande itəlia ŋamlu gəređa mənden, orn awaləŋən ndəgale lakarđo eđa. Ŋwande itəlia ŋamlu gəređa mənden. Orn awarin ndəgale lakarđo eđa. طيب. طيب, يعني ya etemi. Ŋgitu leđa indi laga karđia, alsini aŋal pi ndagali ŋen ŋafo ŋanaŋ. Igani ñaro jutəŋ. Ŋgitu leđa indi laga karđia, alsini aŋal pi ndagal ŋen ŋafo ŋanaŋ. Aga mo niŋi đeṯi, đe droni ṯia. Igate ñokora cenane jama. Biñokora cenano. Na ña, ñagiri, na ñawardi, na ñarga, na ñara. Ñaŋa tomora ŋa meña teño. Ega tata alba tara, wala no lor la ganda. Ka